Jāu ast sakkis āntra dēina, be en šismu deīktu as bēi stalīwuns en zeīman, kaddan stwi pa appin plūwa lads, be bēi wissan ast spārts zeīmiskan. Adder šandēinan, en sakkis āntran, as widāi, kāi appi ast arwiskai gīwa, be šandēinan ast spārts tūlan swāikstan, be saūli spārts lāukai, lāukstei, be teinū ast dwāi saūlis, aīna saūli ast en appi, stwi en undu, kitā saūli ast en dāngu. Tēt ast dwāi saūlis teinū, kawīda swāiksti spārts lāukai be spārtai en men, be stwi ast spārts gīwa appi. Adder en šismu deīktu dīgi ast zukenīkai, zukenīkai perēit, mazzi būtwei en naktin, stwen na garban ast pjāusis, aūga pjāusis, stawīda ast atmosfēra. Jāu tēr sakkis āntra dēina, adder zāngjai be kitāi grambālis jāu dēlai spārts tūlan. Sta ast saknis.